Oi sanak, yuk sanak, batamuan pulang kita di DM Pro. Pantun dulu nah. Burung nuri tarbang ka awan, burung nuri tarbang ka laut. Kayapa habarnya kawan? Kada karasaan panjang dah janggut. Ya, samalam kan kita sudah baulah kolam terpal dari rangka pipa lah. Sudah jadi, imbah itu kita baulah filternya jua, filter kolamnya sudah tuntung jua nih. Imbah itu kita handak membuati iwak. Nah, kayapa caranya sebelum kita membuati iwak? Karena kolam terpal ni kada kawa langsung dibuati iwak, nya mengandung bahan-bahan kimia, jadi iwak bisa matian mun langsung dibuati. Jadi perlu kita lakukan terapi khusus. Terapi khusus jar. Pokoknya ada kiat-kiatnya supaya iwak tu kada mati pas kita buati. Nah, kayapa caranya? Umpati tarus DM Pro. Nah, sabelum kita buati iwak, perlu kita barasihi dulu kolam terpal nang kita ulah nih. Caranya kita isi banyu dulu kolamnya sekitar satangahnya atau kurang dari satangah. Lalu siapakan daun kastela atau pucuk kastela. Nah, atau bahasa anunya tu apa yo? Pucuk pepaya, daun pepaya. Nah, lalu kita kacak-kacak. Nah, kacak lah, langsung kacak ja, jangan tapi dipusut, kacak langsung sampai keluar gatah daunnya tuh. Nah, ini fungsinya apa? Fungsinya gasan mahilangakan zat-zat kimia nang berbahaya gasan iwaknya. Jadi kita kacak-kacak sampai keluar gatahnya, lalu kita gusukakan di dinding-dinding, di tawing-tawing kolamnya sampai keluar gatah, digusuk, gusuk, gusuk, gusuk terus sampai rata lah, gusuk. Pokoknya sampai merata di seluruh bagian dinding kolam, mulai dari kiri, kanan. Nah, jangan kada ingat jua di lantainya, di bawah-bawahnya digusuk jua. Pokoknya sampai merata ke sabarataan dinding kolamnya, sampai tuntung. Nah, imbah sudah tuntung, kita biarakan daun kastela atau pucuk kastelanya di kolam. Didiamakan aja tanpa ada buinikan apapun dulu. Ini berapa lawas kita randam, saharian samalaman supaya bau-bau zat kimia yang berbahaya tuh hilang. Nah, imbah sudah saharian samalaman, itu banyunya kita buang, kita kuras. Kita buangi banyunya, lawan daun-daun kastelanya kita putiki, kita berasihi pokoknya samunyaan. Caranya tuh supaya nyaman membuangi, kita pakai selang. Kita tindihi pakai pembarat supaya selangnya ada di bawah kolam lah, di dasarnya. Kita tindihi. Nah, pakai sistem gravitasi aja, kita sedot dulu sedikit. Imbah sudah masuk ke selang, lalu kita turunakan ke bawah, nya otomatis menyedot. Nah, kaytu ja cara membuangnya sampai banyunya habis, sambil kita putiki daun-daun nang sisanya tadi tuh. Imbah sudah dikuras, dibuangi banyunya, kita isii pulang kira-kira setangahnya lah. Nah, imbah kita isii, apalagi nang kita lakukan yaitu sama nang kaya hari pertama tadi, hari permulaan tadi, kita siapakan lagi daun kastela atawa pucuk kastela pulang. Nah, sama kita hamburi, kita buati lagi ke dalam kolamnya. Kita hamburi ke dalam kolam. Tapi ini kada usah tapi dikacak-kacak banar, kada papa, karena tadi kita sudah mengacak. Karancakan mengacak kena ngalih pulang, ya kalo. Nah, kita patahi ja, kita gabit-gabit sedikit lah. Nah, sedikit jangan tapi dikucak banar supaya kada tapi banyak ratiknya kena. Kita biarakan ini. Nah, biarakan inya berandam di dalam kolam. Imbah itu kita siapakan uyah, bisa uyah kasar atau uyah khusus gasan iwak ngini. Fungsinya gasan mencegah penyakit lawan supaya iwak yang kita masukakan kena kada stres. Nah, jadi kita siapakan uyah iwak, ini bisa didapat di toko-toko akuarium, toko ikan hias, atau bila kada pakai uyah biasa, kawa jua uyah dapur tapi nang kasar. Nah, kita hamburi ke samuaan bagian kolam secara merata. Jadi uyahnya tadi lah sekitar 1000 gram beratnya atau sekilo, kira-kira sekilo. Kita hamburi sampai habis. Nah, imbah sudah habis, uyahnya kita parubuyi di samuaan bagian kolam secara merata. Lalu ini kita diamakan aja lawan pucuk kastelanya. Kita diamakan di dalam kolam. Waktunya kira-kira kalau yang pertama tadi kan seharian semalaman. Nah, kalau ini 3 sampai 4 hari atau bisa jua sampai seminggu. Imbah sudah itu kita buangi yang sisa daun-daun di dalam kolam nih, kita berasihi. Imbah berasih hanyar siap dibuati iwak. Nah, kira-kira iwak apa yu lah nang bagus gasan ini nih? Menurut buhan pian apa nah? Bari pang ide, misalkan iwak julung-julung kah, atau gapi-gapi, atau iwak haruan, papuyu, iwak kaloi, iwak sanggi, iwak apa, panting. Beri ide. Nah, jadi sama-sama kena berikutnya kita isi iwak. Nah, untuk video kali ini cukup dulu sampai di sini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Kita sama-sama akan isi iwak. Iwak apakah itu? Kita lihat di channel. Ayo ja buhannya lah. Ulun pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku di hadapan, di sini kulihat ada bala indah. Amun ka kamari, singgah kam ka sini. Amun kada singgah, kada ku